Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted Drakes Schicksal uff Pälzisch un weiter geht's hier mit dem Teil. Do hab ich doch nochmol in de letschte Episod wirklich noch so'n Handlanger do links rum verpasst. Un ich mag nochmol gucke, was der bei sich hat. So, der hat nämlich gleich nochmol was Passendes. Okay, das war jetzt etwas unnötig, dass ich das gedreht hab, aber na, alla, hier gibt's immer noch Sache, an dene ich mich bediene kann. Was ich im letschte Deel verpennt hab, genauso wie die silberne Gürtelschnalle. Die is ja ach schick. Die dät ich ach glatt an mein Gürtel dra mache. Natürlich net, während ich uff Ausgrabung arbeit, aber ansunschte privat dät mer das sehr gut gfalle, so e Ding. Sowas kann mer sich ja bestimmt ach als schäni Replik mache lasse. Do braucht mer ja net das Originalteil. So, jetzt mache mer das nochmol, den Quatsch. So, jetzt worschtel ich do mol hoch un ich glaab, die is schon vorgeworschtelt. Ja, do is er. Oh, ich sehe kein Boot, Nate. Die Chance haben wir wohl verpasst. Nein, da ist es. Auf der anderen Hafenseite. Komm. Hey, weißt du was? Warum bleib ich nicht hier und du kommst gleich wieder und holst mich ab? Okay. Was hast du denn vor? Gar nichts. Ich will nur, naja, hier noch ein paar Aufnahmen machen. Ich bin hier sicher. Na gut, klar. Aber pass gut auf dich auf. Bei was auch immer. Von sowas halt ich net viel. Es is besser, wenn mer zusamme bleibt, wie ich find. Weil ansunschte kann irgendein Hansel die hier als Geisel nemme un dann: „Nathan, rette mich, ich bin wichtiger als Eldorado, gib all deine Träume auf für mich.“ Nein. Ich hass es, wenn mer dann irgendwelche Leut als Geisel nemme kann. Deswege hab ich das lieber, wenn die Leit mit mir unterwegs sin. Nur weil die Alt net springe kann. Oh, was kommt jetzt? Oh oh. Natürlich. Bin ich abgestürzt oder? Ah ne, do is er noch. Un drickt wie en Ochs. So, weiter geht's. Das könnt jetzt noch. Da drüben, halt die Schnies, du Affekopp. Ja, ich seh dich leider net, du Drecksack. Wo bist du? Wow, wow. Halt mol de Gaul a, Kerl. Wow. Scheiße. Na gut. Okay. Echt hier? Halt die Schnies, du Gsicht. So. Wo bist du? Oh, du. Du Granatwerfer-Typ. Angler, Miesepeter. So, jetzt ach du. So. Ich würd mol gern die Mutter sehe, die die Fünfziglinge gebore hat. Die drei Mütter, die die Fünfziglinge gebore hat, die würd ich mol gern sehe. Die arm Fraa. Weil die Handlanger sehen leider alle gleich aus. Warum ich, werden ach so Mütter im Kartell gezüchtet, dass mer dann sei Handlanger kriegt? Ich weeß es net, so Sache. So, jetzt mache mer das Ding mol uff. Natürlich, das passt wieder genau. Un hoch. Uah! Oh Gott. So, jetzt hier wieder. Renn, Nathan der Weise. So. Wo seid ihr? 11. schon. Gefangen. Oh, das is ja sehr schön. Wer ist das denn? Wer? Der gehört nicht zu Eddie. Wer is was denn? Ich seh hier nix. Also, ich seh jetzt hier echt nix. Von wege, wer is das denn? Der gehört nicht zu Eddie. Mir können wieder lustiges „Ich sehe was, was du nicht siehst“ spielen, aber ich seh hier nix. Ah, ich mol wieder mit meiner Blindheit. Mann, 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 Mann. Ihr seht wahrscheinlich alles un ich Dappschädel bin wieder der allerletzte, der sieht. Das is doch zum Kotzen. Mann. Okay, jetzt hämmer wenigstens wieder genug Zeich. Ach, eine M4 hab ich hier. Okay. Hey! Hey! Okay, M4 is besser als die AK. Die können mer jetzt getroscht mol benutze. Oh oh. Uah, das war besser, dass ich do aus em Weg e bissel gange bin. Aber ich glaab, ich bin hier definitiv wieder einer von dene Idiote, der schnell abgeknallt wird. So. Okay, die is definitiv sehr viel besser als die AK. Oh nee, das war Munitionsverschwendung. Ich weeß net, wo die annere Kasper grad sin. Eine Wes wieder? Also ein Revolver? Okay. Rums. Ich weeß net, wo die annere sin. Do is einer. Ja, komm her. Sehr gut. Die leischt definitiv gudi Ärwet. Okay, dann soll ich mich mal e bissel fortbewege hier. Okay, das is definitiv net die bescht Art. Na? Ach, do is noch so ein Kasper. Na gut. Doch. Sehr viel sogar. So, jetzt muss ich leider wieder die AK nemme. Und do in die Richtung soll ich mich emol wage. So. Uff, der hat sei eigene Granat noch geschluckt, der Typ. So is richtig. Okay, der is auch wieder weg. Manometer, die lossen sich aber auch hier echt aus der Reserve locke, die Knabe. Okay, do seh ich jetzt nix. Komm her. Komm, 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 komm. Ah, was bist dann du für ein feiner Handlanger? Du stirbst ja wie ein ganz ein großer. So. Jetzt müsse mer hier wieder nochlade. Okay, den hab ich noch erwischt. Ah, net ganz. Okay, aber der owe is weg. Komm her. Du bist schon tot, Orm Ching. Orm Ching? Ja, lern erscht mal werfe, du Knickkopp. So, komm her. Naja, Mann. So. Okay. Hey. Uffghert werd. Oh, falsche Richtung. Mensch. Do hat er voll in de Schritt geballert. Ja, ich hab schon echt e paar miese Sache parat. Ah, das könnte helfen. Könnte, ja. Muss aber net. Mensch, Nathan, du Blödian. So. Der hat wieder nur en Wes-Revolver. So, so werd das gemacht. Do kommen wieder mehr. Do is der. Okay, der is endgültig tot. Okay, sicher is sicher. Ich mach an dere Stell einfach mal lieber so en Double Tap à la Zombieland. Man is erscht sicher, wenn die wirklich hinüber sin. So, jetzt soll ich mal wieder großes Munitionsfleddern betreibe. Okay, do is was, do is was. Und, ah, Dragoon-Präzisionsgewehr. Mhm. Ahahaha. Ja, cool, das behalten wir doch. Ich mag Scharfschützegewehre immer sehr gern. Sowas find ich definitiv sehr cool. Okay, was gibt's denn hier noch alles Schönes? Wieder AK. Granate hämmer voll. Hu, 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 hu. Ja, ja. Aber das andere Maschinegewehr war definitiv sehr gut. Wes, den ich ach sehr gerne nemme, aber zu wenig Munition, wie ich find. Wieder nur Mikro, AK. Moss. Die nemme mer mal net. Und was gibt's denn hier noch Schönes zu fleddern? Pistole-Munition hab ich voll. Pistole-Munition hab ich voll. Wieder Moss. Hat hier noch irgendwas geblitzt? Irgendwas außer die Waffe? Nee. Ich hab gedacht, ich hätt en Schatz wieder entdeckt. Oder gsehe. Na gut, do is nix zu hole. Dann müssen mer ja wohl weitergehe. Aber ich mag das. Ich mag sowas total gern. Hab ich auch in The Last of Us geliebt, dieses Jagdgewehr. Das is ja eine von meiner bevorzugte Waffe. Ich mag das total. Okay, do hätte mer wieder was gehabt, klar. Mir ballern einfach nochmal so in de Gegend rum. Einfach mal so. Und die sind unzerstörbar, die Dinger. Die sind aus Adamantit. Deswegen geht do sehr viel. So. Einfach mal so, um Standpunkt zu setzen. Ach ja. Na, Drake, mach doch. So. Und jetzt renn. Renn, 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 renn. So. Gut. Do kommt jetzt wahrscheinlich die nächste Handlanger wieder, oder? Könnt ich zumindest druff wette, dass do die nächste Knabe kommen. Do hab ich lieber nochmal mei Präzisionsgewehr parat. Also zwee Magazine hätt ich. Schafft das alles an Bord. Hey! Los, mach schon, mach schon! Wo kommst du denn her? Das hier musst du sehen. Das kommt jetzt eher ungelegen. Nein, Nate, was soll denn das werden? Das musst du dir ansehen. Hier. Was? Vergesst den Kram da am Dock nicht. Achtung, Achtung und jetzt. Mo do hi. Er lebt. Beeilt euch. Ich weiß nicht, Nate. Ich meine, vertraust du ihm wirklich? Er wird nicht gerade mit einer Waffe bedroht, nicht wahr? Ja, ich sehe es. Wir müssen hier weg, verdammt. Das ist wirklich komisch. Nein. Sully hat seine Fehler, aber ein Verräter ist er nicht. Wo sind sie hin? Nördlich. Ja, Richtung Berge. Okay, es muss das Kloster sein. Gehen wir. Und was, wenn er mit denen zusammenarbeitet? Er wird gerettet oder er kriegt eins auf die Mütze. Auf die Mütze hau ich ihm so oder so. Ja, gute Idee. Gute Idee, wie ich find. Ja, Sully lebt. Mo do hi. Was der wohl wieder für uns hat. Ich bin mal auf seine Erklärung gespannt. Okay, weiter geht's. So. Sie steht doch voll dabei. Gleich bist du Hackfleisch, Mann. Ja, denkst. Oh. Ja, da sollt ich mal lieber weg. Aber Sitzt in der Falle. Er sitzt in der Falle. Und du bist tot, Bandana Man. Bom, bom. Na gut. Ja, das ist durchaus ein nützliches Teil. Ich mag Präzisionsgewehre sehr gern oder Jagdgewehre. Bin ich ein Riesenfan davon. In Ordnung. Okay. Na okay, do kann ich jetzt weiter zoome. Wow, wow, wow. Scheißtyp. Okay, wo bist du? Okay, dich hab ich abgekriegt. Und jetzt du. So wird das gemacht. Okay, mir hänn leider nimmi mehr drin im Sack. Das heißt, mir müssen wieder umsteige, in dem Fall nämlich die AK. Die hat sich auch durchaus als eine sehr nützliche Waffe erwiese, die AK. Und ich tät ansonsten schon nochmal auf das andere M3 oder M5 oder was es war, tät ich auch sehr gerne nochmal zurückgreife, wenn's sowas gibt. Die M79, den Granatwerfer, den können wir jetzt erstmal sein lassen. Das ist zwar sehr hilfreich für so zwee, drei Dinger, aber ja, auf Dauer nehm ich doch lieber so AK oder halt das M3. Das wär mir persönlich das Allerliebste. Weil das ist e sehr starkes Maschinegewehr. Und wenn, bevorzug ich eigentlich immer so vollautomatische Waffe. Spanische Goldmünze. Sehr geil. Sehr geil. Das gefällt mir ach sehr gut. Ach ja. Damals war der Peso noch was wert. Ich glaub, Piaster müssten das gewesen sein. Zu der Zeit, so im 17. Jahrhundert oder so, müssten das spanische Piaster gewesen sein. Die waren echt extrem wertvoll. Ihr könnt mich gern korrigieren, wenn ihr's besser wisst, definitiv. Aber ich glaub wirklich, dass die spanische Goldmünze in der Zeit die Piaster waren. Und die waren echt was wert. Ah, ja, das war so klar. Kann denn so etwas passieren? Da sind Brandspuren. Jemand hat hier Pulver reingestopft, um alles in die Luft zu sprengen. Sei vorsichtig. Einige dieser Bretter sind verdammt morsch. Elena, das reicht nicht! Die andere Hand! Du musst sie loslassen! Verdammt! Wer hätt's gedacht, ihr ist das eigene Leben wichtiger als die Kamera. Mist. Schon okay. Komm schon. Gehen wir. Komm. Jetzt is es kä Doku mehr, jetzt is es nur noch Privatvergnüge. So, weiter geht's. Un hier könne mer wieder renne. Okay. Do geht's weiter. Also gehn mer den Weg. Okay, hämmer hier noch irgendwas Interessantes? Irgendwas von Interesse? Nee. Ich glaub aber, dass mer hier weiter sollten. Trotz allem mag ich dann aa nochmal hier gucke. Ich guck hier gern immer in denne optionale Gebiete. Hui. Ah, nee, ich glaub, do müsse mer weiter tatsächlich. Dann sollt mer trotzdem aber nochmal do gucke, wo's optional is. Hab ich do net irgendwas? Nee, do hab ich anscheinend wieder nur e Phantom gesehe, wie so oft. Un hier find ich ach nix mehr. Nee. Oder? Doch, hier find ich noch was. Spanischer Silberkelch. Es muy bueno. Sehr schön. Na dann, gehn mer hier entlang, wo uns das Spiel ach hawwe will. Un mir machen hier die Fliege. Ja, du muscht jetzt 's Bää hewe. Wie en Hund beim Pullern. So, do geht's lang. Ich glaub, do müsse mer weiter, aber hier könne mer ach noch was sehe. Ja, von do sin mer gestartet, genau. Ja, das is es. Dann drehn mer hier wieder unser Runde. Un do is en Handlanger. Mach's gut, du Idiot. En Schuss in de Rücke hält er aus. Das is en Ochs, die halten so was aus. Das müssen die ach. Sonst landen se gar net in der Handlanger-Kartei. Komm raus. So, also die brauchen ja auch irgendwelche spezielle Fähigkeite, die se bei der Handlanger-Kartei agewe können, sonst werden die net so als Zeitarbeiter weitervermiet. Du bist so gut wie tot. Oder du. Yes, das Bandana Man, der 98. Es reicht. Da hab ich wieder was blitze sehe. Goldener Coatimundi. Hihi. Es is schon goldig gemacht. Schon goldig gemacht, das Ding. Na gut. Un was hast du noch Schönes für mich? Du hast noch AK-Munition, das find ich toll. Un ich muss mal kurz en Cut mache. Ich bin gleich wieder do, ihr liebe Leit. In de letschte 2 Minute werd ma gsteert. Das gibt's doch gar net. Die Leit an de Klingel, die nemmen kä Rücksicht drauf, was ich hier schaff. Das ach noch 2 Minute vor regulärem Ende gibt's dann so was. Na gut. Dann mache ma den Handlanger-Kampf hier noch. Wow, do is noch einer. In de Sack. Hier gibt's net uff de Sack, sondern hier gibt's immer nur in de Sack. Wow, wow. Der hat ach nie ziele gelernt, der Typ, wie's aussieht. Deswegen muss er jetzt sterben, weil er zu blöd zum Ziele is, der Kerl, sondern einfach nur wild in die Gegend ballert. Hier so. So werd das gemacht. Na, alle. 12. Flussaufwärts. Wobei ich jetzt net wirklich verstanden hab, warum das Ende Kapitel 11. Gefangen ghääße hat. Also wirklich gefangen war ma jetzt net oder so. Mir sin ach net gefangen genommen worden. Dann fand ich etwas unpassend den Titel. Das müsste direkt zum Kloster führen. Genau. Okay, do is wieder unser Homo-Mobil. Un ich tät sage, ihr liebe Leit, jetzt nachdem ich ach offiziell hier am Ende bin un ich kann mehr Munition uffnemme, merk ich, ich bin jetzt mittlerweile bei 80, wo vorher mein Limit bei 70 war. Net schlecht un interessant. Jo, ich tät sage, jetzt sin ma offiziell hier am End. Un mir sehn uns dann morje wieder zu Let's Play Uncharted Drakes Schicksal uff Pälzisch. Also machen's gut un bis morje, eiern Yankee.